Zo, goedemorgen iedereen. Ik doe de groeten aan iedereen. Fa un sribi, fa un sribi, fa un sribi? Hoe hebben jullie geslapen, beste lieve mensen? Hebben jullie goed geslapen? Un rust bun uit? Un dren san un dren? Over san un dren? Over san un sunya? Disi na Dyuka nen fu mi taki sunya. Beste lieve mensen, ik doe jullie de groeten. Mi hoop ala sani e go bun nanga un. Met mij gaat het lekker. Mi abi wan advies gi un. Ik heb een advies voor iedereen. Efu yu wani tan looking good, efu yu wani tan bun, ga niet roken. Efu yu go smoko, snel, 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 yu o tron dyonki. Snel, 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 yu o go achteruit. Snel, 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 yu o bruya. Snel, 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 yu o kop. Dus ga niet roken. No go gebruik drugs nanga den sani dati. Efu yu wani dringi wan sopi af en toe, efu yu wani wan shot, efu yu wani dringi wan shot sopi, geen probleem. Dat mag. Maar yu no mu go smoko drugs. Yu no mu go gebruik drugs. Efu yu go smoko drugs, efu yu go gebruik drugs, snel, snel, yu o go achteruit. Dan yu o kon kop. Yu o tron dyonki. En te ala sma o si yu, te den si yu fesi, te den si yu mindri fesi, dan den sabi kba dati a man dati e smoko, a man na dyonki. Dus ga nooit roken. No go gebruik drugs nooit. Yu o kop. Te yu o go gebruik drugs, na snel, snel yu o kop. Na snel, snel yu o go achteruit. Hii sembe. A man tu kon de, ala sama o si, ei, a man de e smoko. A man de na dyonki, a tron dyonki, a man e smoko. Yu no o man rij wagi. Yu no o man poti benzine na wagi. Yu no o man bai wagi. Noti yu no o man du. Te yu o go smoko drugs, yu o kon kop. Dus beste lieve mensen, no go smoko drugs. Zorg dat je gezond blijft en ga niet roken. Eigenlijk, yu no mu e go a casino tu. Want efu yu go a casino, go gok, et cetera, a sani dati no bun. Yu o kon kop ook tu. Blijf gezond, blijf lekker sporten. Dan Gado e gi yu a seigi. Mi Benny Miranda, nooit mi poti wan sigaret na mi mofo. Benny Miranda, nooit mi smoko. Nooit mi poti wan sigaret na mofo. Nooit heb ik dat gedaan. Dus beste mensen, no go smoko, no go gebruik drugs. No du den sani dati, efu yu du den sani dati, yu o kon kop. San mi taki, mi bari un kba. Mi sori un kba. Benny Miranda, mi na Gado e tyari mi. Mi no e smoko, mi no e gebruik drugs, mi no e du no wan fu den sani dati. Daarom mi e tan gezond. Nanga a nen fu Masra Gado. Yu abi bepaalde man, binnen dri mun, binnen siksi mun, yu e si den man, yu e bereken taki, san psa nanga a man disi, yon. Fa a man kop so, fa a man e gersi dyonki so, fa a man tan so. Omdat den man e smoko, den man e kibri e smoko omeni sortu sani, a sani dati e fokop den man. Dus mijn advies aan jou, no go smoko. Drugs, blijf uit de buurt van drugs. No go gebruik drugs. Efu yu e go gebruik drugs, yu o kon kop. Yu uma o gwe fika yu. Yu muyee o disa yu gwe. Yu muyee a no o wani si yu moo efu yu e go gebruik drugs, efu yu e go smoko. Beste mensen, na a advies dati mi abi gi unu even. En Chandrikapersad. Yu sabi taki yu mu pai mi. Mi no fergiti yu. Efu mi no ben abi wan pikin moni, nownow mi ben dede toch. Maar omdat ik een beetje geld heb, na a moni dati mi e nyan, nanga a moni dati mi e overleef. Nanga a moni dati mi e poti benzine, nanga a moni dati mi e du mi business. En koloku di mi ben kon ini a kondre, mi bow tu wenkri, mi bow, mi verhuur den wenkri dati, mi srefi no e drai wenkri, want mi no sabi drai wenkri. Ik heb geen verstand fu drai wenkri. Dus mi verhuur den. Oké, wan pikin moni e kon binnen. Dan, ya, fu Gado wani, mi e nyan ala dei, mi e overleef ala dei, mi e poti benzine ala dei, want a wagi san mi e rij, a wagi san mi bai, san mi e rij. A Ranger, te mi e poti benzine na 5000 SRD mi mu poti benzine, of 4000 SRD mi mu poti benzine. Anders mi no sekeseke. Èn computers, mi lai nanga computers. Ma yu e si den man fu VHP, den man no man teki neks. Omdat ik heb alles zelf gekocht. Mi computers san mi abi, na mi srefi bai mi computers. Fosi mi go na VHP, mi ben abi mi computers kaa. Fosi mi ben go na VHP, na dri laptops mi ben abi kaa, mi ben abi ala den sani dati kaa. Dus fa mi no e taki gi VHP moro, mi e hori ala mi sani. Ala mi sani mi e hori. Omdati na mi bai den laptops, den computers, den na mi bai alamala met mijn geld. Ala den bono mi abi, ala den bewijzen mi abi. Mijn auto heb ik ook met mijn geld gekocht. Ala den bewijzen mi abi, ala den bon, ala papieren, ala bewijzen mi abi. VHP. Den man mu pai mi, want ze hebben me nooit betaald. Èn solanga den man no pai mi, mi e tan kosi Chan. Mi e tan. Want den man disi na oplichters. Den man na bedriegers. Neks den man no du gi mi. Neks den man no gi mi. Den man fufuru omeni duizenden hectare percelen, den man fufuru. Prati nanga den familieleden, prati gi omeni sma. Den man no gi mi neks. Dan den man e si mi, Benny Miranda, e go bai percelen. Mi e go bai percelen, overal mi e go bai percelen. Ala papira mi abi. ROGB, GBB no gi mi no wan gron. Yu kan go luku efu yu o si mi nen dape. No wan gron den no gi mi. No wan perceel, niet eens wan vierkante meter den no gi mi. Ala mi percelen san mi abi na bai mi bai. Daarom mi e kosi den man disi vrij. Mi e kosi den, ala dei mi kan kosi den man disi. Den man no man taki neks. Èn den man no man piki. No wan fu den man fu VHP, den man no man piki. Mi e kosi den man te mi wani, ala dei mi e kosi den man disi. Den man no man piki, den man no man taki neks. Suma na a man disi, suma na a muis san e kon skrifi wan lawlaw sani dya? Ik ga je blokkeren. Ik ga je blokkeren. Suma na a man disi? O, na wan fake account. Ik ga je reactie verwijderen, dan mi o blokkeer yu dadelijk. Want yu no mus kon suku aandacht dya, anders mi o go live tapu yu partij. Plus mi o go live tapu yu basi. Benny Miranda, na tapu mi tijdlijn mi de, na mi srefi e bai mi internet, na mi srefi e bai mi internet poti tapu mi telefoon, tapu mi laptop, na mi srefi e bai mi internet. Dus mi e taki san mi wani, o te mi wani. Efu yu kon skrifi wan rommel, mi e blokkeer yu puru. Oké, beste mensen, dus mijn advies, mi o herhaal even. Labaria lai dya, yere, mi mus luku bun nanga den labaria, labaria lai dya. A den labaria fu Chan tok, den lai dya. Oké, beste mensen. A tori san mi o taigi wi. Ei, Anegje Doro. Saskia, Saskia Pensa, Anegje Doro, hoe gaat het met jou? Saskia Pensa, mi abi wan advies gi den sma, mi e sori den sma dati. Efu yu wani tan gezond, efu yu wani tan bun, ga niet roken. Efu yu wani tan gezond, efu yu wani tan bun, ga niet roken. Efu yu e go smoko drugs, efu yu e go smoko den sani dati, yu o kon fokop. Pensa, Saskia, na a advies dati mi abi gi ala den man. A momenti te yu o go gebruik drugs, te yu o go smoko drugs, snel snel sma o si kaba dati. Ei, fa a man ya e gei dyonki so? A man disi dyonki, fa a man ya e... Yu o fokop. Dus ga niet roken. Benny Miranda, nooit van mijn leven mi smoko. Nooit van mijn leven mi no e du den sani dati. Mi kaba taki, groetjes, tot snel weer. Ciao.